Skang thaoh wai ni YouTube channel tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe 27 January 2026 ma chung souhphai ye thanngphi ha, joto kraoh kaham tongpai khna hima choung ou. Tini nrao joto bai khe kautma the theinoi sai nalai ma khe bo se. Miyakhe sal chra bai 26 January 2026 ma wo Agartala Shishu Vihar High School wo chini Kaubru ni keha, chini Kaubru ni kauthai rao no snungmo, naisnammo de hing ye nai abo deima keha program tong ou. Workshop cum seminar hing di no ha, Kaubru ni orthography hingmo kauthai rao no naisnammo, snungsnammo, soinaima, khanaima, abo deima jepho abjama khaoh bai ni song ha Kaubru no. Abo deima no Directorate of Kouborok and Other Minority Language hingmo department rao chini Kaubru ni kauthai rao no snungsnammo, naisnammo, zai khemo no hing sna abo deima program tangha ba tonglaimai ou. Khakchangma suh khe ma tongphi ou, skang skang rao wo khe Bru Sahitya Academy hingmo tuithemo bai khe ye chung ching chung khelai ou, are pho taoh khe Tripura sorkari bo no haba la ye, tai phuh samo Directorate of Kouborok and Other Minority Language hingmo ma ni tuithemung bai khe ye salnoima workshop khe yagphi ou. Kaubru orthography hing sai kau bai hing yagmo, brekhe ye pore nai, brekhe ye soi nai, brekhe ye soimung khamung abo deima khe naisna nang panda wo salnoi khe yagphi ou. Boro wo chini Kaubru Expert Committee hing ye sorkari bai khathoi ye ri yagmo joto member rao ro kaham khe bulsinglai ye thaohsouh phuh wo je training painai rao no certificate yaphaihmo rao pho no khe yagphi ou. Abo dei khe ye taoh wo chini Kaubru bo phainai bosi 2026 ma, ching yo Kaubru no pho school wo snungnaima ni hing ye zai khelai ye sakthaihlai ye tongmo ni bsero taoh wo class 1 bai class 2 borao no skang raisa ye, abo dei khe parha chu ye phrunglai ye thanngnaima ni no tui ye sorkari pho no khunju kaing ye sakthaih ye taoh wo, bodei khe ye, tai samo Directorate of Kouborok and Other Minority Language hingmo ma ni department rao pho no bo no haba la ye taoh wo naikhruh ye, bodei khe workshop rao brao ni tuithemo ni tola wo khe ye khelaiphi ye tongmai bo ebe tha khakchangma suh khe ma tongphi ou. Chung joto chini Bru rao chung khatungmo, chung pho Tripura wo brouh bangmo wo theka noima ongmo dei yo chini kau bai chung pho school wo snungnaima, chini kau no pho school wo ma snungsingnaima hing hingmo ma no taoh wo sakthaih ye, abo dei khe sorkari pho no sakthaih ye tong ou. Ongba wo jepho bo buskang ni school hahnaima somoi, April, May de hing nai bo the kaham ma tre buskang ni ongphuh wo le, chini Kaubru pho khama kha ma snungthao thao, ma snungnaima khe taoh wo haba ong ye tong ou, aro mo joto pho bo ni no tui ye chung saoh pho no sakthaihlai na hing ye palma saingphi ou. Abo dei khe taoh wo Bru Sahitya Academy hing ye keha mthoh mung kha ye samung tanglai tong ou. Bo Bru Sahitya Academy hingmo wo Tripura wo ni chini Bru NGO, YBA, BSCO, BSM, hing khe tre tre mthoh gbangma ni aro wo member kláising ye boro samung tanglai ye tong ou. Taoh wo haba pho no kasa ye tong ha, aro mo ye chung bo chini Kaubru no school wo kaham khe snungmai ni baoh panda wo chung pho kaham khe phaing pho no thoinglai nangnai, taoh pho no mainai nong tong ha, zai nongnai tong ha. Are hing pho jodi se zai ong ya de ong ha, tini chungmo dei khe ong ya ong phi nang pho chung bo no joto pho yakhoih le mani khe buskang wo pho chung chini khaphang ready khe tong nangnai hima chung, abo dei khe taoh wo bodei khe chini kau bai ong ni mang tongmo wo tini gothe ya ma jati pho no tongmai nai, gbing ni ma jati pho no gothe ya khe tongmai nai ong tongmo ni bsero pho chung kaham khe bo no phaing thoinglai ye. Kau baha khe joto pho chung ching chung wo chini Kaubru sanaima jati yo le saphih sai kroilai khe ye buskang wo pho kaham khe ye chung haba la le nai, phaing thoinglai nai hing ye joto no bo miya ni kautma wo joto no pho sa ye ma khnari msong ha, nai to no khakchang kau ma sao khakchang ha.